KTP Branch rônah pazy, reithaina chô no chaipa hnohta, eima la haina ta, moh vei la ta, chaina pa chô a vaw pôh kha he, lôh liata a vaw chi ngâsâ. He khizaw eima khituna râh liana heta, châpa ta a vaw chai tuhrie sala, nâ hra chhâzaw khih a vaw daihti ta, lôh khih viasa chhâ chi pazy, miah hmô aw pi ta, chhaina bie rai reih khao leipa ta, pachhatuhpa kia liata eima pasa khao ha aw. Cha daihti cha ha hmô leipa ta, ngiapâtuhpazy riethei eima tuh hmô leipa ta, a khei hawhpa rai vaw châ sala, he khizaw moleina thlihpi pathli ngâ haipa tawhta, KTP kanôzy, a pao a chhao chô su vy. ECM KTP Branch, Meisangai, nama pakah tawhta, Abeipa bie miah nama pachupazy tua kha, kha cha a vaw thei ri ma aw pi ta, nama zy tua ta, chô mi pi aw na pi.